今晡日吼，大家係講平常時正經有在該種植物个人，定著會試著今晡日這集吼，還過這個課程對你來講吼，根本吼，當簡單，very easy，a piece of cake，吼，當簡單，食粥樣仔吼。毋過正經對於係講平常時無在該種植物个人吼，種這植物毋係講吼有淋花、淋菜、淋水，還過有拿去曬日頭，恁簡單定定哦。有成時該泥質乜當重要。𠊎還記得𠊎大學个該下吼，去該花市儘採買一盆花轉來，結果啊，想講該泥就𠊎乜毋知挖哪片个泥，𠊎就正經去附近个該儘採个路脣啊，挖一鏟个泥轉來，結果發生麼个事情？裡肚有蟲仔包，吼，有蟲卵，又生出當多个蟲仔，𠊎就分佢咬到會死呢。哦，半夜睡目該下，分蟲仔叼著啊，分蜒著，正經吼，當痛个感覺。故所吼，其實種這植物毋係恁該吼。下背愛共下來看一下有哪兜吼，該下阿芳仔摎阿王大哥兩儕人講著哪兜重點个單詞、詞類，還過句仔了。第一隻，環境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 ，無毋著，環境正經係盡重要个吼。第二隻，淋，淋，澆，淋花淋菜个淋吼。第三隻，落肥，落肥，施肥，施肥。第四隻，欣賞，欣賞，乜做得講係欣賞，欣賞，欣賞，欣賞。愛記得囉，這個欣這個音吼，千萬毋好唸做ㄏㄩㄣˊ吼，無ㄩ哦，係iun吼，欣，毋好唸做欣賞了，該就音就會走忒了，走斬忒吼。下背來看一下句仔。第一隻，種花愛淋水，還愛落肥。種花愛淋水，還愛落肥。種花要澆水，還要施肥。種花要澆水，還要施肥。續下來，定定仔欣賞，定定仔欣賞，也做得講，定定仔欣賞，定定仔欣賞。慢慢地欣賞，慢慢地欣賞。來聽下南四縣腔係仰般形來講了。 定定仔欣賞，定定仔欣賞，定定仔欣賞，定定仔欣賞。續下來，環境愛淨俐，還愛鬆爽。環境愛淨俐，還愛鬆爽。也做得講，環境愛淨俐，還愛鬆爽。環境愛淨俐，還愛鬆爽。環境要乾淨，還要舒服。毋單淨係人，連植物乜愛鬆爽个環境，淨淨俐俐个環境，正做得分人試著講，哇，這個環境，𠊎愛在這片好好大漢个感覺吼。